Sahabat YKB, senang kotong bisa ketemu lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelumnya, mari kotong mohon pertolongan Tuhan. Bapa, terima kasih untuk kesempatan yang kotong terima. Kiranya firman Tuhan yang akan kotong renungkan bersama menjadi bagian dalam hidup kotong, dan biarlah kehidupan kotong diberkati oleh karena firman. Dalam Kristus kotong berdoa. Amin. Renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang berjudul Jang Kas Tenggal, berdasarkan Imamat 5 ayat 1 sampai ayat yang ke-13. Ayat 1 akan jadi inti kotong perenungan yang tercatat bilang begini: Kalo ada orang beken dosa, yakni jika dia dengar kata-kata kutuk, deng dia saksi karna dapa liat dan dapa tau, tapi sonde kasi keterangan, maka dia harus tanggung jawab itu salah. Basodara yang dikasihi Tuhan, trotoar tu tampa untuk orang bajalan kaki. Kalo kotong katumu orang yang ada bajual di trotoar, apakah kotong togor itu orang ato malah kotong beli dong pung barang jualan? Nah, jang sampe kotong su tau bajualan di trotoar tu salah, tapi kotong kas tenggal karna su jadi biasa dari dolo-dolo, jadi sudah, biar sa sudah. Nah, hukum Taurat yang bangsa Israel dong pegang, ada aturan terlalu banyak di situ. Kalo sebut satu-satu, kira-kira lebih dari 200 memang untuk atur orang Yahudi pung idop beragama. Di ayat 1 ada bilang tentang soal kas tenggal pi. Nah, firman Tuhan bilang, kalo ada orang yang tau itu salah, ma sonde lapor, maka itu orang ju ikut salah. Karena kalo kotong kas tenggal begitu sa itu perbuatan salah, maka itu su termasuk salah. Orang bisa terhindar dari hukuman kalo dia tahu itu kelakuan salah dan berani melapor dan naik saksi atas kelakuan salah yang dia liat atau dia tahu. Nah, katong ju dapat panggilan untuk jadi saksi atas itu pelanggaran hukum yang kotong tahu dan kotong liat. Jang kasi tinggal kelakuan yang salah, karena itu akan kasi rugi banyak pihak dan itu akan katong buat tarus-tarus. Juga kalo kotong kasi tenggal, pelaku anggap itu kalakuan su batul. Karna itu kotong harus pake cara yang pas untuk kasi ingat itu pelaku. Kelakuan yang salah dan sonde betul dapat terjadi kapan dan di mana saja. Nah, maka dari itu kotong semua harus terus hati-hati dan peka deng kotong pung keadaan sekitar di mana kotong berada. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk firman Tuhan yang kotong renungkan bersama. Tuhan, tolong kotong bisa mengerti dan menjalankan kebenaran firman Tuhan dalam kotong pung hidup. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Demikian kotong pung renungan ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan di orang lain. Karena dengan begitu sahabat-sahabat su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.